ले न त बता न बाबा। बालक, तैं है ना, जोंधरी के बिजनेस कर, बिकट पैसा कमाबे रे। ले जोंधरी, ले जोंधरी। ये दीदी, ये भाटो, मोर जोंधरी ला लिमऊ के संग म चाटो। ये जोंधरी वाले, जोंधरी वाले। त तैं ह जोंधरी ल का करबे वो? जोंधरी का करहूं भड़ुआ? खाहूं नहीं? अरे डोकरी, ये ह रसगुल्ला नो हे, जेन तैं गप ले खा लेबे। ये ह जोंधरी हे, एला खाए बर ना दांत चाही। अउ तोला देख के मोला नहीं लगत हे कि तोर मुंह म दांत होही। अरे, कइसे मोर मुंह ले खून निकलत हे? अरे डोकरी, तोर दांत टूट गे का? मैं बाबा फेकूचंद अउ सबके समस्या ला करथंव हल। आटकन बाटकन दही चटाकन, झर गे आमा अउ सर गे भांटा। बाबा, ये बाबा, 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 ए फेकूचंद बाबा, मोर समस्या ला तैं कर दे हल। ए बाबा फेकूचंद, ए बाबा फेकूचंद। बता बेटा, क्या समस्या है तेरा? अरे का बताऊं बाबा, बहुत बड़े समस्या हे गा। अरे जल्दी बता बेटा, काबर के मोला कस के मुतू लागत हे। बाबा, पहली मोर समस्या के समाधान कर ले गा, तेखर बाद जेती जाना है तोर ना, तेती जात रहिबे। आज दूं, काल दूं, अउ बता बेटा तोर समस्या ला, अभी तोर समस्या निकाल दूं। ए बाबा, मैं एक झन टूरी ला बहुत पसंद करथंव गा। बेटा, ओकर इंस्टा आईडी तोला पता है? हाँ, पता है बाबा। कल ओला मैसेज भी करे हंव, हाय करके। अरे बालक, तोला मैसेज नहीं करना रहिसे। अब वो टूरी ह अपन आप ला हीरोइन समझही अउ तोला बनबिलवा। बाबा, एकर कुछ समाधान बता ना। एकर कुछ समाधान नहीं बेटा, अब त जिंदगी भर ठरगा रहिबे रे। बाबा, जल्दी से एकर कुछ समाधान निकाल, नहीं तो फिर तोर गोर ल धर के तीर दूं। अब तो एतना हाथ जोड़त हस त, एक मिनट रुक, मैं अभी अपन दिव्य शक्ति से पता करत हंव एकर समाधान। ये 8 4 12, तोर बाबू मोर सारा है, ठीस ठास ठुस। बेटा कालू। हाँ बाबा। मैं अभी अपन दिव्य शक्ति से पता करे हंव, त मोला ज्ञात होइसे कि दोष तोर किस्मत में नहीं है, दोष तोर थोथना में हे। त मोर चेहरा ल गोरियाए बर का करे ल परही बाबा? अच्छा तैं मोला ए बता बेटा, रात कन का खाथस, भात धन रोटी? गरीब गुंडा आदमी बाबा, भात खाथन। आज से तैं है ना, भात खाना बंद कर दे। त का खाहूं बाबा? आज से तैं है ना, फेयर लवली क्रीम खाबे। देखबे तहले एक हफ्ता मा चकचक ले गोरिया जाबे। तहले टूरी मन के लाइन लग जाही तोर पीछू मा। फेकूचंद बाबा की जय, फेकूचंद बाबा की जय। फेकूचंद बाबा की जय, फेकूचंद बाबा की जय। बता डोकरी, तोर का समस्या हे? बाबा, मैं बहुत बड़े समस्या में हंव गा। बता नोनी तोर समस्या ला, मैं धार करके रखे हंव हंसिया ला। बाबा, हमर घर मच्छर बहुत हो गे हे गा, बिकट के चापथे। अउ राहेर काड़ी कस रहेंव एकदम मैं पतली, ते मच्छर मन चाप चाप के अरे भैंसी कस फुलो डारे हे मोला। त अगरबत्ती नहीं जलाच वो? जलाथंव बाबा। वैसे का अगरबत्ती जलाथच वो? ये केछवा अगरबत्ती तो जलाथंव बाबा। आय? ये तभे नहीं भागत हे वो। अब तैं है ना, बेंगचा अगरबत्ती जलाबे। ये कइसना अगरबत्ती बाबा? आय? पहली बार नाम सुनत हंव मैं। अरे बेटी, तैं मेचका अगरबत्ती ले ना, एक पे जला के सो के देख। आय? मच्छर तो मच्छर, तैं खुद नहीं बांचबे। बाबा, मोर दिमाग म एक ठो क्वेश्चन उठत हे। त पूछ ना बेटी, का पूछना है तेला पूछ। ये बेंगचा अगरबत्ती मा बेंगचा मरही धन मच्छर? अरे नाम भले बेंगचा अगरबत्ती हे नोनी, लेकिन मरही मच्छर हा। फेकूचंद बाबा की जय, फेकूचंद बाबा की जय। बता नोनी, तोर का समस्या हे वो? बाबा, मैं परेशान हंव अपन डौका के मारे। त तोर डौका ल भस्म कर दंव का वो? अरे भस्म नहीं करना है गा, मोर समस्या को तोला हल करना है। ले, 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 बता नोनी तोर समस्या ल वो। ये मोर डौका हा काम बुता नहीं करे बाबा, दिन भर घर में घुसरे रहिथे। अच्छा, मैं समझ गया, एकर मतलब तोर डौका हा अलाल हे। हाँ बाबा, हाँ सही समझेच। अरे एक लोटा जल, अरे फेकूचंद बाबा हा करही तोर हर समस्या के हल। बाबा, अब मोर समस्या के हल निकालत हस का बा? अरे बालक, मैं तोला अइसे बिजनेस बताहूं, अइसे बिजनेस बताहूं कि रातों रात ते करोड़पति बन जाबे रे। ले न त बता न बाबा। बालक, तैं है ना, जोंधरी के बिजनेस कर, बिकट पैसा कमाबे रे। फेकूचंद बाबा की जय। अरे फेकूचंद बाबा की जय। मोला आशीर्वाद दे बाबा, ये जोंधरी के बिजनेस म तरक्की कर सकंव। अरे जा बालक, खूब तरक्की कर अउ रोज भट्ठी जा। ले जोंधरी, ले जोंधरी। ये दीदी, ये भाटो, मोर जोंधरी ला लिमऊ के संग म चाटो। ये जोंधरी वाले, जोंधरी वाले। आय, ये गांव के मन ला कोन खसवा कुकुर सूंघ दे हे? एको झन मोर जोंधरी ले बर नइ आत हे। लागथे बाबा ह मोला सुक्खा चोदू बना दिस का। ओ बाबा ह कहत रहिसे, जोंधरी के लेवइया बहुत हे कहिके। अउ इहां कहां एको झन नइ आत ले बर। त का फुसका, मैं इसने म करोड़पति बनहूं? एक पइत अउ चिल्ला के देखूं, आय। कखरो कान म सुना जाए त। ले जोंधरी, ले जोंधरी। 10 का एक ठा, अउ 20 का तीन ठा। ये दीदी, ए दीदी, ये दीदी वो, मोर जोंधरी ला एक बार खा के देख ले ना वो, मोर जोंधरी ला एक बार खा के देख ले ना वो। ये ठेकला भैया, तोर जोंधरी कैसे लगाए हस गा? ये जोंधरी ला वो? हाँ गा। ये कुदरी में तो खन के लगाए हन वो। मोर कहे के मतलब, के रुपया लगाए हस केहेंव गा। 10 का एक ठा, अउ 20 का तीन ठा वो। फेर तोर तो जोंधरी कैसे पोठाए नहीं हे गा? केवची केवची दिखत हे। अरे पोठा गे वो, अपन चश्मा निकाल के देख। चश्मा लगाए हंव तभे दिखत हे गा, निकाल दूं त दिखबो नहीं करी। गलती से मिस्टेक हो गे वो। तोर जोंधरी देखत हंव त मोर ले के मन नहीं करत हे गा। ले के मन नहीं करत हे त मत ले वो, कोई जबरदस्ती तो नहीं हे। फेर खाए के तो मन घलक करत हे। खाए के मन करत हे त ले ले। ले चल ठीक हे गा, दे दे 20 के। ये रायपुरहिन, का लेथच वो? ये दे जोंधरी तो लेवत हंव दीदी। के रुपया बेचत हस जोंधरी ला गा? 10 का एक ठा, अउ 20 का तीन ठा वो। ले न जल्दी देना भैया। अरे भइगे रायपुरहिन, एला का लेबे वो, पैसा खइता। इसना जोंधरी तो हमर बारी म सरत हे। चल ओही मा कर टोर के ना लेबे। सही में दीदी, मजाक थोड़ी कर रही हो? अरे तोर से लबारी मारहूं वो? जिंदगी में कभू सच नहीं बोले हंव, त आज का तोर से लबारी मार दूं? ले बने हे दीदी, 20 रुपया बांच गे मोर। का बताबे माईलोगी ला रे, कभू काल के कोनो लेत रहिसे मोर जोंधरी ला, तेन कति बार ले पनौती आके मोर कस्टमर ला भड़का दीस। अब जात हंव रे भाई, जाहूं, जात हंव कोनो पारा म बेचे बर। ले जोंधरी, ले जोंधरी। ये आवा दीदी, ये आवा भांचा, जोंधरी वाला आगे। ये दे, जोंधरी वाला आए तुम्हर गांव मा, दाई दीदी ले हे आहू, दाई दीदी ले हे आहू, भांची भांचा ले हे आहू ना। ये दे, जोंधरी वाला आए तुम्हर गांव मा, दाई दीदी ले हे आहू ना। अरे कहाँ जाबे भड़ुवा, रुक। अरे भड़ुवा, पहिली कपड़ा तो पहिर ले, उत्तर दूरा भागत आथच। हम जोंधरी खाबो। ये मेर ले चल भड़ुवा, पैसा उसा नहीं, जोंधरी खाहूं कहिथच। कपड़ा पहिरत रहिस तेला भड़ुवा ह छोड़ के कती गली कोती आहे। आय। जोंधरी खाही त पेट भर जाही भड़ुवा के। चल भड़ुवा घर कोती। मैं नहीं जांव, मैं जोंधरी खाहूं। अरे चल कहिथंव ना भड़ुवा। अरे ले देना वो, लइका कहत हे त। अरे भड़ुवा ठेकला, तोला कोन कहिस हमर पारा आए बर रे? जबरन के आके मार लइका मन ल रोवात हे। लइका मन ला मैं नहीं रोवात हंव वो, लइका मन ला तैं रोवात हस। त पैसा उसा नहीं हे त कामा लेबो रे? ये एकदम सस्ता हे, तभो ले नहीं ले सकत हच वो। त के रुपया लगाए हस तोर जोंधरी ल गा? तोर बर एकदम सस्ता हे वो, 10 रुपया के एक ठा, अउ 20 के तीन ठा। दाई वो, दाई वो, दाई वो, दाई वो, ले न जोंधरी, ले ना वो। अरे चुप ना भड़ुवा, लेत हंव। अरे दे रे भोभला बेटा, 20 के दे दे रे। अले वो। ओ दे, जा धर रोगहा, जोंधरी खाय बर छाती जात रहेच। हम तो जोंधरी खाबो रे। ये ठेकला भैया, का हो गे रे? ये मसूर कहि तो। मसूर, मसूर। हे, तैं मोर ससुर। रुक साले लइका, कहाँ जाबे तैं? एक पइत पा जाहूं, तोर सब्बो दांत ला टोर दूहूं। जोंधरियो खा नी पाबे साले। देख न, मोला आप मैं बोलथे। नानक नहीं हे साले हा। तोर बर मया लागे खोइस खोइस। ले जोंधरी, ले जोंधरी। हाइब्रिड के एकदम चोखा हे जोंधरी। ये जोंधरी, ले जोंधरी। ये जोंधरी वाले, कैसे लगा हे तोर जोंधरी ला रे? ये जोंधरी ह वो, 10 का एक ठा, अउ 20 का तीन ठा। त देना बेटा, 20 का देना रे। त तैं ह जोंधरी ल का करबे वो? जोंधरी ल का करहूं भड़ुवा, खाहूं नहीं? अरे डोकरी, ये ह रसगुल्ला नो हे, जेन तैं गप ले खा लेबे। ये ह जोंधरी हे, एला खाए बर ना दांत चाही। अउ तोला देख के मोला नहीं लगत हे कि तोर मुंह म दांत होही। अरे बेटा, ये जोंधरी का चीज हे रे? मैं तो खुरमी ठेठरी रोटी असल दबा देथंव। चुप डोकरी, अच्छा मजाक करथस वो। अरे मजाक नहीं करत हंव रे, सही बोलत हंव। कइसे गा? ए बिचारी डोकरी ला अकेला पाके भोंदत हस? अरे भोंदत नहीं हंव दीदी, बल्कि एला समझात हंव। का समझात हस रे? अरे देख ना दीदी, ए डोकरी ह जोंधरी खाए बर जिद करत हे, त मैं ह मना करत हंव, मत खा डोकरी, तोर एक दू ठा दांत बांचे हे, तेनो ह टूट जाही कहिके। त ए डोकरी ह मानबेच नहीं करत हे, खाहूंच कहत हे। ये जोंधरी वाला तो सही कहत हे डोकरी, मत खा जोंधरी ला, तोर दांत ह टूट जाही। अरे तुमन समझत काबर नहीं हव रे? मैं दिखथंव भले डोकरी, लेकिन मोर दांत ह ना अभी जवान हे। अरे मत दे गा ये डोकरी जोंधरी। अरे दे गुड्डू, अले पैसा। अरे मत खा ना डोकरी। अरे तोला जोंधरी नी बेचना हे का रे? बेचना हे वो। बेचना हे त ले धर पैसा अउ दे जोंधरी। अरे ले चल ठीक हे वो, अले। कच्चा ल दंव वो धन भुंजाए वाला दंव वो? अरे कच्चा ल मैं का करहूं निपोरवा? भुंजाए वाला दे। अले डोकरी। ये डोकरी, ले तो जोंधरी खा के देखा। अरे तुहू मन निपोरवा हो, मोर दांत के ऊपर शक करथव रे। ले न त खा के देखा न त वो। ले ठीक हे निपोरवा हो, खात हंव। देख निपोरवा, टूटिस एको ठा दांत ह मोर? नहीं टूटे हे वो, नहीं टूटे हे। आय, कइसे मोर मुंह ले खून निकलत हे? अरे डोकरी, तोर दांत टूट गे का? मोर दांत टूट गे? हाँ वो, तैं भोभली हो गेच। ले तो भइगे निपोरवा, इही में वीडियो ल बंद कर। त संगवारी हो, वीडियो कइसे लगिस नीचे कमेंट बॉक्स म बताहू। अउ अच्छा लगिस होही त वीडियो लाइक कर दूहू, एक प्यारा सा कमेंट कर दूहू। अउ हाँ, कमेंट से याद आइस हे, हमर वीडियो म कमेंट करइया संगवारी मन के नाम लेना हे। त चल न त नाम लेवत हंव हमर संगवारी मन के वो। हसनी धुर्वे कवर्धा से, चुम्मन साहू घुमका से, उमेश कुमार कोसरिया से, प्रवीण नेताम कोरबा से, राकेश आर्मो साउंड सर्विस सौनाकापा मुंगेली से, लक्की भाई बिलासपुर से, शिवम ध्रुव भाटापारा से, कालीचरण यादव राजा तालाब रायपुर से, राजेश कुमार साहू देवगांव मुंगेली से, मनमोहन कश्यप, दीपिका यादव, जयलता यादव कुनारी बलौदा बाजार से, आदित्य साहू बासिन बहरा सारंगढ़ से, मनोहर पटेल सरईपाली महासमुंद से, मीनाक्षी विश्वकर्मा, लीलाराम साहू बुचीपार से, बिसत शकुन साहू साजा से। तो संगवारी हो, आप मन ला हमर वीडियो में नाम लेवाना हे त नीचे कमेंट बॉक्स में अपन नाम लिख के कमेंट करव।